الله أكبر، الله أكبر. Кинабниги инсанасе пайда щолеб жо ккола нилъеца диналде данде ккезаби. Дин ккола техника безопасности, Аллагьас ракьалда инсанияталъе лъураб. Гьеб обществоялдаса рикӀкӀалъанани, общество лъугьунеб, магӀна гьечӀеб, цинги къадру гьечӀеб, къатӀ гьечӀеб, нич билараб. Нужеца хал гьабе, Европа гьеб ккола гӀемерал цӀалул заведениеби жанир ругеб бакӀ. Дуниялалдаго машгьурал абунги жанир ругеб бакӀ. Космосалъе щвезегӀан жал руржанхъараб бакӀ. Технология кутакаб бакӀ. Щиб бугониги, щиб гьениб жаниб, жакъа кӀиго бихьинчи цоцал кверги ккун унев вугонани, дова-гьани цоги хӀукуматалдаса бачараб лъимерги жодор абун, цоял ясазул ретӀун, цоял васазул ретӀун, гьеб обществоялъул образование щиб букӀунеб, гьеб обществоялъул яхӀ щиб букӀунеб, гьеб обществоялъул нич щиб букӀунеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине бица-бицаралда божулеллъун. ХӀакъикъаталда гъоркьараб век батӀалъи гьечӀо, гьаб век батӀалъи гьечӀо, гьаб заман буго батӀа-батӀиял терминал ургъулеб заман гӀадамал гуккизе. Гъоркьараб векалъ ургъана коммунизм абун. Цинги бицана-бицана лъугьинчӀо, батичӀо. Хадубехун жодоца гьелъие жодоего цинги макъа рекъеялъе чӀвалъун хӀалтӀизабулан, материя первична абун батичӀо букӀинищ гьечӀеб жо. Хадурехун рачӀана демократал, демократал лъугьана демократия, демократия абизе. Демократиялъул цӀарги лъун риххун рана гӀараб улкаби бомбитарун, чанго шагьараби чӀунтизарун, цӀад гӀадин гӀарадаби ран, гьединаб демократия щиб кьезе бугеб халкъалъе? Хадубехун цинги свобода слова абун, цинги свобода абун, байбихьана цинги бихьинал бихьиназ, руччаби руччабаз рачизе. Гьеб жойищ общество гӀуцӀулеб куц? Гьединищ Аллагьас инсан ракьалде халифалъун витӀун вугев? Гьединан нилъеца халкъ нухда тӀамиз. Гьеб я инсанасул разумалде данде кколаро, я Аллагьас ракьалда лъураб къануналде данде кколаро, Аллагьас махлукъ бижулеб мехалъго гьабун буго махлукъаталъулъ низам, гъоб низам нилъеда хисизабизе кӀоларо, хисизабизе ккани нилъ рукӀине ккола гъоб бижараллъунги, гъоб гӀуцӀараллъунги, нилъеца киб гъоб бижулеб, киб гӀуцӀулеб, хӀакъикъаталда нилъер къотӀараб килищ гьабизе кӀоларел чагӀаз. КӀолареблъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсан Аллагьасдаса рикӀкӀалъараб мехалъ жив лъугьуна чанги диплом бугев гӀабдаллъун. Гьединал гӀабдалзабазул цӀун гьаб дуниялги буго цӀар лъезе лъалареб хӀалалъ. Диплом бугев гӀабдал, гӀарац бугев гӀабдал, цӀар бугев гӀабдал. ГӀабдал вукӀинарищ гъов, жиндир унеб гӀумруги бихьуларев, Аллагьас жиндие кьолеб бугеб малъа-хъвайги бихьуларев, рагӀуларев, анбиял-русулазда нахъги вилълъунарев чи гӀантав гурого цӀодорав вукӀизе рес бугищ гъов? ГьечӀеблъидал, гӀайиб гьечӀо цинги образование бугеб абулеб Европа, кӀиго чи цояв шляпа лъурав, цояв цинги руччабазул гурде ретӀарав, лап-лап ялусун унев, цадахъ цо дова-гьаниса бачараб цо лъимерги бачун. Гьебищ образование? Гьелъие къанунал рахъуле цинги чӀехӀе-чӀехӀиял думабигицин дора къватӀиса гӀебеде. Машаллагь, кутакаб лъай бихьуларищ? Гьелагури халкъ махсараде ккураб. Гъол цояз алжан балеб букӀана, лъугьинчӀо алжан, дол цояз демократия кьолеб букӀана ха, чӀван лъугӀана халкъ, гьал цояз свобода кьун эркен гьарунлъун хӀайванал гьаруна, дой цоялъ абухъе 17 абилеб соналъ гьанабаз. Цо рагӀи абизе лъалей, шагӀирлъуниги гӀадан гъуние ахӀун йикӀарай нилъер гьаниса. Гьанже цинги гъолъ абурал рагӀабилан рицуна цинги. НацӀцӀил тӀажу кьуна къуркъума сумица, къохьол тӀажу кьуна дов Лениница, хьагиниб кубуккун квархилабаз хунила халкъ эркен гьабун дов Сталиницайилан абун. Дов ха цебе чӀехӀе-чӀехӀиял искалатал цӀун рукӀараб жо, ракъизеги гьарун, къечезеги гьарун, курухъе бусизе жо гьечӀого гьанже хьагинибго ккун гъов щиб абизе? Я, хьагиниб ккун. Гьеб мехалъ дов НКВДялъила туп хамиги кьуни тӀалгъой рукъуй гьаб кӀал чӀезабейилан абун. Гьебила ха общество гӀуцӀулеб куц, нужеда лъалареб жо бугониса? КъваригӀун буго гӀабдалзаби гӀемер рукӀизе. ГӀабдалзаби къваригӀун гӀемер рукӀизе ха. Гьанже нилъеда гьоркьосаги цо-цо халкъ буго, доб гӀантлъиги берцин бихьун, жугьаглъун гуни чӀеларилан абун. Я, вацо, Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукру гьецӀагаве, мун инсанлъунги вижун вуго, гӀакълуги кьун буго, анбиял-русулалги ритӀун гьидаятги гьабун буго, цо дагьабгӀаги ургъизе бегьуларищ? Гьеб жакъа бугеб жо, гьелъ бица-бицаралда чи божизе бегьуларо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги кколеб жо жакъа нилъ ругеб заманалъ. Гьаб заман буго гӀадамазул мазгабазда гӀемер-гӀемерав гӀабдал васандулев заман, ва гӀишкъуги бугеб гъол гӀадамазул жододасаги гӀанталлъун гъол гьаризе. Нилъги цинги дол хӀайванал гӀадин ахӀа-ахӀаралъуре ине бегьуларелъидал, нилъецаги дагьа-макъаб пикру гьабизе ккеларищ?